السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d yessma, mani ma tejjam, ntaḥḥab zzi-wem ij umur nneɣni ɣer lbernamej-nwem Tifawt n wurawen. Aytma d yessma, lḥelqa-ya n nnhar-a, ad dayes nessaɣ tifawin x ijjen lmewḍuɛ muhim aṭṭas, ithimma-yaneɣ marra di tudert-nneɣ. Lmewḍuɛ-a, aytma d yessma, هو حق المسلم على المسلم. Min ittuas umesrem i umas amesrem. Mamec ɣa neg a nessen lḥuquq-nneɣ zi lḥuquq n medden. Mamec ɣa neg a nisi tasɣart-nneɣ mebla ma neḍmeɛ di tesɣart n medden. Min ɛnant lḥuquq ittuasen yimesremen ijjen i wenneɣni. Iseqsan-a, a ɣas nbedd, a xas njaweb di lḥelqa-ya, إن شاء الله تعالى. Fa qqimet akinex a nẓar lmaḥawir bac ad neɛqeb, a nfeṣṣel di lḥuquq-a, kur ijjen ad as-newc lḥeqq-nnes, إن شاء الله تعالى. Iwa lalla mara tejja dayem lḥenna ad tekmer. Ruḥ ad tẓaḍ amdduker-inek la t-yuɣ ca n tmesrayt teqseḥ. Tḍenni ḥedd bnadem ittekkes i umas tkemmaren, لأنه iteggʷed Allah سبحانه وتعالى. Bac ad neqqim d tawmat, ixeṣṣa ad neɛtaṣem marra بحبل الله المتين. Ixeṣṣa umas wa t-iɛeddu amesrem, لأنه wa ǧi umac ɣir zi babac d yemmac. Aytma d yessma, mamec nenna, nnhar-a a nessiwer x lḥuquq ittuas umesrem i umas amesrem. Fa bac ad tirid d amesrem, ad tirid di lwesṭ n yimesremen, ixeṣṣa ad tessned بأنه qa wa tɛiced bu weḥdec. Ixeṣṣa ad tessned بأنه qa ttuasen-ac iwdan. Ad tessned la cek min tettuased i yiwdan, bac wa dac itett ḥedd tasɣart-nnec. Walakin nnhar-a, aytma d yessma, ixeṣṣa a nessen mamec ɣa neg a neɛtaṣem marra deg ubrid n Mulana سبحانه جل وعلا, a niri d tawmat, wa nettemsefriq ca, wa netmenɣi ca, wa nettett bu rḥeqq n yijjen unneɣni, bac ad tiri tudert-nneɣ dayes tazdugi, dayes tcuni. والله سبحانه جل وعلا ɣa itamar-aneɣ s man-aya, iqqar-aneɣ سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Neccin wa nedwir d tawmat illa s nniɛma n Allah سبحانه جل وعلا, i d aneɣ-ismunen. Walakin bac ad neqqim d tawmat, ixeṣṣa ad neɛtaṣem marra بحبل الله المتين i wa iqeṭṭun, لأنه mara nesmeḥ deg usɣun n Sidi Ṛebbi, yeɛni di الطريق المستقيم, yeɛni deg ubrid n Mulana سبحانه جل وعلا, yeɛni di lkitab d ssunna, a nweḍḍar deg ubrid n cciṭan, a xnex iḥat di ca n teɣmat, ad anex-yawi akis ɣer jahannama, والعياذ بالله تعالى. Aytma d yessma, lmewḍuɛ-a d ameqqran aṭṭas. Amesrem ittuas i umas amesrem aṭṭas n lḥuquq. Ɣawem ad as-tinim iwa qa wenni d abarrani, wa day ittuas ca, wa das-ticcex bu zzaka, wa das-ticcex bu lḥeqq n Ṛebbi, wa xas tseqsix ca ma ihrec ma iggenfa, wa ḍḍeffeɣ ca ɣer ljanaza, min day iruḥen, qa wenni d amḥaḥi waha. Marra wi iqqan لا إله إلا الله محمد رسول الله, d umac. Tejmeɛ-aneɣ rrabiṭa-ya n لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuɣa d maziɣ, tuɣa d aɛrab, tuɣa d afransis, tuɣa d من أي جنسية. D acemrar, d abercan, d ameẓyan, d ameqqran. Wa ikfi ad tṣewwam, xminni tmunan imesremen di lḥijj. Ṭṭufan ijn lbeyt, lbeyt lɛatiq, lkaɛba. Dekkan ijn Allah سبحانه جل وعلا, لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله الواحد الأحد، الفرد الصمد، سبحانه جل وعلا. Ḍeffan ijn nnabi, سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Tẓaǧǧan ɣa ijn lqibla. U ɣasen ijn lkitab, qqan-as lqur'an. Waxxa lalsina-nsen muxtalifa, kul ijj d lluɣa i yessawar. Waxxa kulurit-nsen muxtalifin, kul ijj d kulur i ɣas. Walakin ismun-iten lislam marra. Inna-sen Mulana سبحانه جل وعلا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Qa wa dinni bu ca n yijjen ḥsen zeg unneɣni, illa di ttaqwa. Yeɛni wenni di yejja liman ktar, wenni ittaqan Allah سبحانه جل وعلا ktar, d wenni ijjan karim ɣa Mulana, d wenni iɛizzen, d wenni ijjan ḥsen. Aytma d yessma, bac ad nfesser di lmewḍuɛ-a, qqimet akinex ad nẓar ij n lmechad ttemtili swejden-t-id yaytmatnex, wa ad neɛqeb ad nessen min ɛnan lḥuquq i yettuas umesrem i umas amesrem. Racid? Azul. Azul. Ɛad ur traḥeḍ ci? Min ɣa texseḍ ad raḥeɣ? Ur traḥeḍ ci ɣa Ḥasan, lkuntabl d amdukar-inek iṭṭes deg klinik u xaf-s lḥal? Wa necc wa ggiɣ bu ccɣel-inu, wid ineggura n ccehar, wa ɣer-i walu. D aneggaru n ccehar. Wanda k-ɣa iseǧǧen ad tɣiruḍ s amend-is ɣa d-awiḍ. Iwa lalla, mara teǧǧa dayem lḥanan taqaḥ. Wac ay d ij n 500 dirhem? 500 dirhem yak a sidi. Tessawaleḍ x tinɛacin. Ruḥ ad tẓaḍ amdukar-inek la t-yuɣ ca n mesra i teqṣeḥ. Qa ḥcuma manaya. Maca cek tafit akidek deg imḥayen-inek. Wac mi teḥdaǧiḍ tafit ibedd akidek. Qa wenni d amdukar-inek, tcakkeḍ akid-s ṭṭɛam, txedmeḍ akid-s aṭas n iseggasen, lebda itɛawan-ic, am umak netta. Iwa lḥeqq-inu nec, min diɣ ad tafeɣ. Ma d lḥeqq tessawaleḍ. Ḥmed Ṛebbi cekkeṛ-it x ṣṣeḥt-inek. Tinɛacin traḥent ddegglent. Maca amdukar-inec, ula bud xak ad traḥeḍ ɣas ad t-tẓaḍ. Mermi ma ǧac umesrem, ixṣa bnadem ad iṛaḥ ɣas ad t-iẓur. Iwa min dak ɣa iniɣ, ac iɛawen Ṛebbi waha. Aytma d yesma, amcen-a amesrem, yettwas i umas amesrem aṭas n lḥuquq. Bimujarrad ma d amesrem, d umac. Mara d umac, qa yettwas-ac lḥuquq, bla ccekk tettwas-as lḥuquq. Sidna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallama iqqar-anex deg ij n lḥadit: حق المسلم على المسلم ست. Qa amesrem, yettwas i umesrem setta n leḥwayeǧ. Nnan-as: min ɛnant ya Rasul Llah? قال عليه الصلاة والسلام: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. Setta-ya n lḥuquq, yettwas-itent kul amesrem i umas amesrem. Ad nbedd ɣa kul lḥeqq, in ca Llahu taɛala, mara t-ssiwḍen ɣer lweqt. Ayyuha laḥbab, fi lḥaqiqa, ur nzemmar ad sen-nuc marra lweqt-nsen, walakin ad ncerreḥ cwayt zi lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallama, min ixṣa ad yini di lḥuquq-a tina i daneɣ isremmad. Awwal ḥeqq, yettwas-it umesrem i umas amesrem, annahu mara imesreq akis, a xas iseǧǧem. Meɛna a xas iseǧǧem, ad as-yini: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa Llah subḥanahu jalla wa ɛala itamar-aneɣ di Lqur'an Lkarim bac ad nseǧǧem x yijjen wenneɣni. Nix mara iseǧǧem x-aneɣ ca n yijjen, a xas narr ssram ḥsen zi ssram-nni i daneɣ inna netta. Mamec ad as-narr ssram ḥsen zi ssram-nni, iqqar Mawlana subḥanahu jalla wa ɛala: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Mara ikka iseǧǧem x-awem ca n yijjen s ca n ttaḥiya, arrem x-as ca n ttaḥiya ḥsen zi tenni, nix ɛala laqel arrem-t. ثم كذلك zi ladab, annahu mara tmesreqam deg ubrid, ijjen di tsawent, ijjen di tisart, wenni i d-ihekkan di tisart itiri yuɛra cwayt x wenni itgeɛɛden tsawent. Wenni itgeɛɛden tsawent issaḥra-t, itiri yuḥer, wenneɣni yuɛra-d xas, ihekka-d, fa ixeṣṣa wenni d-ihekkan i ɣa yinin: السلام عليكم, d amezwar. I wenni d-itgeɛɛden, wenneɣni a xas yarr: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ca n marrat bnadem wa xak itarri ca ssalam. Ixeṣṣa a nextaleq leɛdar, ad nazu leɛder i umatnex, 70 leɛder, wa ǧi bu ijjen leɛder waha, zi manis wa yeǧi. Yemken ad tinid: السلام عليكم, wa xak d-yarri, li'annahu wa itesri. La budda a nteg ḥusn ẓẓenn, li'annahu mara isra a xak yarr. U mara isra-yac wa ixs a xak yarr, qa yarrin-t xak lmalaika. Bal lḥasanat-nni i ɣa yawi netta xmini xak ɣa yarr, tiwyed-as-tent, yeɛni tiwyed lḥasanat n السلام عليكم i tennid, tiwyed lḥasanat n وعليكم السلام i d xak ɣa yarr netta, بمعنى lḥasanat nnec d lḥasanat nnes. Ad ɛeqbex ɣa lmachad-nni ttamtili kinex tezrim rexxu, a aytma d yessma. في الحقيقة itṣewwar-anex ijj n lḥeqq من حقوق المسلمين على إخوانهم المسلمين. Lḥeqq n عيادة المريض. Ǧix da nega, li'annahu yusa-d di ttartib n lḥadit, da nega ad xas nessiwer. Fa iqqar-as: kkar a tsijjed x fran, ma wa ɣak bu rexbar qa yehrec, إلى غير ذلك. Iqqar-as: wa ǧi da nega cher manzi ɣa raḥex, إلى غير ذلك. Di reɛqer n bnadem annahu min t-isseɛgazen wa ǧi xas issijj waha. Itwara mara issijj zeɛma ad iseɣ, ad ikumpra, a xas issijj. Wa ǧi bu بالضرورة، لأن المريض أصلًا wa izemmar ad icc. Wa yeḥwaj bu ad as tiwyed min ɣa icc. Lmariḍ itiri yeḥwaj الدعم المعنوي النفسي, a xas tsijjed, itaryyaḥ, iqqar-as: الحمد لله, ɣari uma issijj-d xafi. U ɛawed xmini xas ɣa tsijjed, ɣa kada as tinid: wah, therced a ṣaḥbi, wa dayc iqqim walu, ɣa temmted. A xas ikemmer, ad t-tessigded. La. In-as: ما شاء الله عليك، منور. المؤمن مصاب, wanita d libtila n Sidi Rebbi lɛalamin waha. إن شاء الله a tgenfid. إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. Wanita d libtila, awarn-as ad yas lijtiba d liṣṭifa, إن شاء الله. A tṣebred, ad tgenfid. والله تعالى itkeffar-ac zayes ddunub. الله يجعل مغفرة الذنوب، إلى غير ذلك. A t-tcejjɛed, a t-tḥefzed معنويا, ad as tewced ijj n الدعم النفسي bac a t-tɛawen ɣa lɛilaj إن شاء الله d ddwa. ثم aytma d yessma, akid mammec nnix warkum d ameẓẓiḍ, illa qa nessawar x ijj n lḥeqq min yeɛna حق إفشاء السلام, yeɛni amesrem itars i uma-s amesrem ssalam, ولكن a nkemmel شرح الحديث n النبي صلى الله عليه وسلم bac a nessen بقية الحقوق, awarni i lara d ttaṣriḥat n aytmatnex lmuwaṭinin, fa qqimet kinex a nẓar. Lḥeqq n umesrem x uma-s amesrem huwa, min d-ac ɣa inix, ixeṣṣ bnadem wa iɛeddu bu uma-s. Ixeṣṣa uma-s wa t-iɛeddu, amesrem, li'anna wa ǧi uma-c ɣir zi baba-c d yemma-c. Itsemma lḥeqq n umesrem x uma-s amesrem hiya ijj n ttaḍamun, ijj n tta'axi, ixeṣṣa a tiri ijj n lmaḥebba jar-anex. إفشاء السلام والأخوة, yeɛni ttirin d awmaten. المساعدة، التعاون، التآخي, yeɛni bnadem aked uma-s. وطبعًا iweṣṣa xas الله سبحانه وتعالى. Lislam a beɛda ɣir itic-aneɣ d ijjen, a beɛda itic lḥeqq, du ḥeqq lḥeqq. Li'anna lislam yebna x ijj n ttasamuḥ, l'insan, الأخلاق الحسنة. Uma-c di lislam, المؤمن أخو المؤمن, ixeṣṣ a s-tuɛid reḥq nnes, a s-tewced reḥq nnes, wa ǧi bu ɣa d-issexzar s uɣezdis, waxa kic d aɛeffan, ḍḥec ɣars. Ewc-as ɣir الابتسامة صدقة, ewc-as ɣir tameẓyant waha, bac zayk iḥess belli aqa d uma-s, aqa tqarrbed ɣars. Itsemma ixeṣṣ-anex a nedwer ɣa ssunna d lquran d laḥadit, bac a nessen. S ijj n reḥajet i t-ɣa narr, huwa mara neḍfar min d-yiwi النبي صلى الله عليه وسلم, mara neḍfar abrid-nni a t-id-narr, mara nbeɛɛed i webrid-nni qa wa t-id-ntarri ca, u ɛemmars a t-id-narr. Aytma d yessma, tezrim akinex lara n aytmatnex d ttaṣriḥat nsen, min qqaren di lqaḍiyya-ya n reḥq n umesrem x umesrem. في الحقيقة، الحمد لله, din ijj n nnisba n lwaɛy, ولكن في الحقيقة كذلك xmini ntakkaḍ a nessiwer x lḥuquq i itars umesrem i umesrem, aṭṭas n iwdan tblukiyen. Iqqar-ac: wah, فعلًا amesrem itars lḥuquq i umesrem, ولكن mammec ntɛic di lmujtamaɛ nnex, ma iwdan teḥtaramen lḥuquq-ina ma lla? نسأل الله سبحانه جل وعلا a ɣ-d-iweffeq إن شاء الله تعالى marra a neḥtarem lḥeqq n ijjen d wenneɣni, mammec nenna, li'anna imesrmen d lixwan marra, d tawmat marra, wa din bu rfarq jar wanita d wanita. Lḥeqq wis tnayen i d-yusin di lḥadit: وإذا دعاك فأجبه. Mara ikkar iɛarḍ-ic, ixeṣṣa a tlebbid ddeɛwa, ɣars traḥed. ولكن تلبية الدعوة كذلك ɣars ccuruṭ, ɣars ladab nnes, أيها الأحباب. مثلًا iɛarḍ-ic ɣa ca n refraḥ. فلا بد إن شاء الله تعالى mara tzemmard a tlebbid ddeɛwa, ɣars traḥed ɣa refraḥ-nni u di ṣaɣar xa. ولكن حذاري أتحذ غا شان رفاح ويصفارح شا الله سبحانه جل وعلا. نيخ غاك شان العذر نغني، أتيري معقول. مثلًا، يعاضيش، إناش أراحد غاري، ولكن شك توغ تهرشذ، وتزماذ أغاس تحذ، فغاك العذر. نيخ توغش تصافاذ، نيخ إلى غير ذلك. أما مرا وذين بو المخالفة الشرعية، وغاك بو شان العذر معقول، شك تزماذ أغاس تحذ، فواجب خاك تلبي الدعوة أوماش، مادام يعاضيش، يسمغا زيك، يكبا زيك، يفاح زيك، فلا بد غاس تحذ إن شاء الله تعالى. وتحرم شا زي رجا، لأنه يخس كيك يوي رجا، يخس ش يكرم، يخس ش يسنوجو، إلى غير ذلك. وذيس غا رخا تلبي الدعوة أوماش أمسرم. كذلك مين يقار النبي صلى الله عليه وسلم: "إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له". مرا توغ يتارش النصيحة، انصح أوماش، لأنه لا خير في قوم لا يتناصحون. يني وينصحن إجون نغني، وذيني بو رخا جارسن. لا، إناش أوما نصحيي، خسغ أذ گغ شان التجارة، وذا سقا شا مش أوما يهزو ذي نفس، ذي يكس أرزق ينو. لا، لا، الرزق مضمون في السماء، وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله تعالى يرزقيش. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وتفكا شا ذي تمسرين ا. إناش أوما نصحيي، خسخ أذ غاخ، خسخ ثانيتا، خسخ أذ مرشخ، شك تسنذ العائلة ني، حقا مامش تواريذ، إلى غير ذلك. نصحيث بصدق. تخسذ اس رخا إي أوماش، جبت تنصحذ تسكذ واش تجيف. لذلك، أيها الأحباب، إذا استنصحك فانصح له. مري يتارش النصيحة، وش اس النصيحة. كذلك إ شك مرا تواريذ تيگ شان حاجت، لا بد أتنصحذ، لأن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إقارانخ ذگ إج ن حديث: الدين النصيحة. ثلاثة ن مور نتا يقاريث: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. فناناس الصحابة: "لمن يا رسول الله؟" إومي النصيحة يا ثانيتا؟ قال: "لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم". بمعنى النصيحة يا ثانيتا، الله سبحانه جل وعلا، ذ الرسول، ذ الكتاب، ثم الأئمة المسلمين، يعني الحكام المسلمين ذ يمقرانن نسن ذ الأمراء نسن، ذ العامة ن يمسرمن مارا تعسنخ النصيحة يا ثانيتا أيها الأحباب، يخص الإنسان وخاس يتخلي شا، لا بد أذ ينصح أوماس أمسرم، وث يتجي شا أذ يك، نقاراس أذ يك خ جاف، أذ يك خ شان وبريذ ويصفوغ، أذ يك شان الغلط، فلا بد أث ينصح، أث ييسي زك فوس نس، أث يعاون باش أنيري ذ إجن الأمة ذيس الخير ذ التناصح إن شاء الله تعالى. أيثما ذ يسما، أنخزار البقية ن الآراء ذي ميكرو تروتوار، مين قان أيثماثنخ ذ الأسئلة نسن، ثم أد غاوم نعقب باش نكمل الحلقة إن شاء الله تعالى. قيمت كينخ. الحق المسلم خ المسلم ونطبق هذه جوج نمزين زيس. واخا وينقطع بو الرحمة، حيت ذيني ربعض زيسن، يعني تفتنو ذي أن تعمل يمينه ما لا تعرف شماله، يعني تجيش ن خدمت تاصبحانت. صراحة قليل ن يوذان، لأن على حسب كل إجن ذ ظروف نس، كل إجن ذ الإمكانيات، على حسب كل إجن مامش يتعيش. موجود طبعًا، موجود. ذيني حد بنادم يتكذس أوماس تكمارن، لأن يتگوذ الله سبحانه وتعالى. وفي الزيادة تيري ذا دوك نس نخ ذ أوماس ن أي واحد يتكمر، ولكن ذين بعض الأحيان يوذان لا. ذين التناقض غانغ ذي الدنيا. ذين التناقض، ربما أتافذ إج ن الفئة قليلة، يعني تأدا الواجب نس على أكمل وجه، ولكن ذين إج ن النسبة تمقرانت وتأدي بو الواجب نس قمشان نس، لأن مايمي، ذانيتا أقانغ ذگ إج ن الزمان راسي يا راسي. خسخ أذ سقسيخ العالم نهارا، الحق أومسرم خ أوماس أمسرم. خسخ أذ سقسيخ العالم، مين يعنا الحقوق أومسرم خ أوماس أمسرم؟ مين يجين يوذان نغ نهارا وتساعيذن بو إجون نغني، لا ذي الخدمت، لا ذي العمل ن الدين، لا ذي الخدمت؟ مايمي كل إجن يتخس إخف نس واها؟ أيثما ذ يسما، تسرام إي الآراء ذ الأسئلة ن أيثماثنخ المواطنين، مين قان ذي القضية يا ثانيتا حق المسلم على المسلم. في الحقيقة، تفكاخ إجن حديث ن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، المعنى نس أنه أمسرم مرا توغ يمسرقا أك ومسرم، أوشا خاس يسجم، يقاراش الذنوب نسن يغفاريثنت الله سبحانه جل وعلا، طوطانت مامش طوطان وفريون ن سجاث يوزغن ذي الخريف ذي شان نها يكا خاس وسميض. شوف إجن خارن الوصف ن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. أتمسرقيذ أك أوماش ذگ إجن المحبة، السلام عليكم، مامش تجيذ، تسجمذ خاس، الذنوب نش، الذنوب نس طوطانت. غا س المحبة ني، الله تعالى غا يغفاراوم سنايذوم. طوطانت مامش طوطان وفريون ن سجاث يوزغن ذي الخريف ذگ إجن نها يكا خاس وسميض. Cuf, سبحان الله. U iqqar-ac سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بأن الله تعالى ɣa yeɣfar-awem ddunub-nwem ولو كانت كزبد البحر. Twarid rreɣwet-nni d uxecxuc-nni i tneṭṭar lmujjet. Waxxa tuɣa amenni imɣa, iwɛer, yaɛni ddunub-nnec waxxa tuɣa d timeqqranin, Allah subḥanahu jalla wa ɛala iɣeffar-ac-tent, iɣeffar-itent i umac-nni amesrem i ked temserqid s lmaḥebba, tewcid-as ɣar ḥeqq-nni n ssalam. Aytma, issma, mamec nenna lmumin d umas n lmumin, wa lmumin ɛemmars ad iḍrem lmumin. U mamec neẓra di lḥadit, nidar tlata n lḥuquq yeɛdun, أنه إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له. كذلك inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: وإذا عطس فحمد الله فشمته. Neqqar-as neccin qa yeɛḍes waha. Yeɛḍes waha, walakin ɣak. Amma di lislam, mara yeɛḍes inna الحمد لله, ittas-ac ad as-tinid: رحمك الله يا عبد الله. Netta ad xik-yarr, ad ac-yini: يهديك الله ويصلح بالك. Fa tanita zi lḥuquq, tanita zi laxlaq n yimesrmen. Mayemmi xmi-nni iɛeṭṭes iqqar الحمد لله? Itbet lɛilm lḥadit d ṭṭib anna linsan xmi-nni iɛeṭṭes, tiri dayes ca n lḥajet tḍarr-it ɣer daxer, issufuɣ-it zzayes Allah subḥanahu jalla wa ɛala, tumma di lfetra-nni lwajiza i di iɛeṭṭes, ur-nnes يتوقف عن النبض, ur-nnes itbedda, iddakkwar wa iccit. Ma meɛna ad ibedd wur? Qqar-as qa fran yemmut, ibedd-as wur. Ad ibedd wur, yaɛni ad yemmet. فكأن الإنسان di lfetra-nni iɛeṭṭes, itmetta. Tumma itarra-yas-d Ṛebbi lḥayat. Deɣya iqqar الحمد لله, awwalan i zzi issufɣen yaɛni lḥajet taɛeffant. Tumma الحمد لله, Sidi Ṛebbi lɛalamin i d-yarrin lḥayat. Tumma deg ij n lḥadit iqqar-ax Nnabi صلى الله عليه وسلم بأن Sidi Ṛebbi lɛalamin itḥibba inni iɛeṭṭsen: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. Sidi Ṛebbi inni iɛeṭṭsen itḥibba-ten, u yecrah الذين يتثاءبون. Meɛna التثاؤب, neqqar-as s tmaziɣt itfa, yarẓem aqemmum, علامة على الكسل، علامة على الخمول، علامة على أن bnadem-nni qa wa d-yarri lexbar إلى غير ذلك. Wi itḥibban afi-nni nix التثاؤب-nni? Itḥibba-t cciṭan. Mayemmi? لأن cciṭan yarezzu rebda ad yiri lmumin yarxu, yeɛjez, yehrec, إلى غير ذلك. ثم كذلك أيها الأحباب، آخر حق i d-yidar Nnabi صلى الله عليه وسلم di lḥadit-a wanita: فإذا مات فاتبعه. Mara yemmut, ruḥ ḍfar-it ɣer lmesjid, ẓaǧǧ xas ljanaza, tumma ruḥ akis ɣer imeḍran, bac ad tfekkard ixef-nnec ra ccek s lmewt إلى غير ذلك, ɣa tinid aytma marra yaggwḥen, qqimeɣ danita ɣir necc, ra necc ad aggwḥex, iwa ad xzax min zi ɣa aggwḥex, لأنه wa day ineffeɛ dinni walu, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Wa day ineffeɛ illa mara tuɣa ur-inu yeṣfa, ad ṣeffix ur-inu ig aytma d imeddukar i da yeqqimen di tudart-a, qber ad raḥex ra necc ad rqix Allah subḥanahu jalla wa ɛala s ddunub d lmaɛaṣi. Ij n lḥadit yesmun dayes Nnabi صلى الله عليه وسلم, أيها الأحباب, aṭṭas n lḥuquq, u yaɛni lḥadit-a jamiɛ maniɛ lmawḍuɛ ɣef nessawar, iqqar dayes Nnabi صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا ولا يبع أحدكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره الشريف ثلاث مرات. ثم yeqqar: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أحاديث وكلام كثير أيها الأحباب, wa zemmax ad t-inix da marra, لأن وقت الحلقة ضيق. Ad xetmex s ij n ssu'al nix ij n tnayen الأسئلة n aytmatnex di العالم الافتراضي. Ij umatnex iqqar: كيف أنصر أخي المسلم إذا كان ظالما؟ Mara tuɣa uma ḍalim, mamec ɣa gex ad t-nṣax? Nnabi صلى الله عليه وسلم inna-x: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Ad tenṣad umac ḍalim أو مظلوم. Fa stɣerben ṣṣaḥaba, nnan-as: mara tuɣa-t meḍlum ad t-nenṣa ya Rasul الله صلى الله عليه وسلم, walakin mara tuɣa-t ḍalim, mamec ɣa t-nenṣa? كيف أنصره وهو ظالم؟ قال: تحجزه عن الظلم. وفي رواية: تأخذ على يديه أو تأخذ فوق يديه. Yaɛni wa t-tejjid ca ad iḍrem. D wanita i yeǧǧan ad t-tenṣad وهو ظالم. Wa t-tejjid ca ad yaweḍ bac ad iḍrem. لأنه mara t-tejjid ad iḍrem, ad ifreḥ cciṭan waha. السؤال الأخير بسرعة, iqqar-ax: كيف نستعيد ألفتنا وأخوتنا؟ Mamec ɣa neg ad narr tawmat-nnex, yaɛni كأنه iqqar-ax yeqseḥ ad taf tawmat di lweqt-a. Ad tafed tarwa n ij uɛeddis tmenɣan, wa ɛad imesrmen yaggwaj xas, d jjar waha nix izdeɣ di nefs tandint waha nix إلى غير ذلك. أيها الأحباب، باختصار، qa wa nzemmar ad narr الألفة-ya d lmaḥebba-ya إلا إذا أقبلنا على الله, illa mara neɛqeb ɣer الكتاب والسنة, illa mara nefhem lmeɛna n l'aya d l'aḥadit ɣef nessiwer, bac ad narr tawmat-nni إن شاء الله تعالى, u ad t-narr بإذن الله سبحانه جل وعلا, ɣar s lɛazima, l'irada, liḥtiram n lḥuquq. Aytma, issma, ad daywem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, kenniw yeḥfeḍ, kenniw d tarwa-nwem, tawmat-nwem, ad yeḥfeḍ imesrmen marra. Ar danita nettakkwaḍ akid-wem ɣar uneggar n lḥalqa-ya, neqqar-awem akid-wem ɣa nemserqa deg ij n lḥalqa nneɣni إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.